Gedema Maibang Mondolni President Sanjib Bodobo phaipaba, busibo chairperson ha duha khami dong, ar odejang era phaiyarao se rajiraoni basaoha chairperson ha khampha man khlai dada, busi khe khna rihanang, odejang gedema Nablaidisa rajini gambura, bo khe eraha chairperson ha khampha riman khlai dada, jiri khalaba, odejang bo ning era khampha naikha, ar bo khe ning basao majao lathing thihi khna riha ladu. Vote rimani habaha, vote ni khlai ning sainai phaiba se, ar vote ni habaha ning jolaima nangba se, odejang gedema Noyon Gorlosa, khrip ni basaoha, rajiraoni basaoha, basao majao phaidu, odejang, bo candidate BJP, sadang ning songma, gunu khlai. Yaphaiba jagala, camping, sang sang lao dila niya, jikabo. Just jar khe basao mithilai mithilai lama. Sere bo thuma, bo khe, jini ebo Nablaidisa rajini. Ini kan. Gedema Noyon Gorlosa, samula amanta thidu, bo khe bo thuma jingbo khajaba, jing khaja mojang ne bo khe jingbo bo thuma sanba. Odebani bo khe jing sanbani bobo, dei, ore chikere jingbo, angbo, dei, baigonang, ore jangbo, jede, baigodu, boha nisi rajirao, khrip ne, Nablaidisa raji ne, ba Hajadisa haphai ni khrip rajirao nebo, dongbala jinglai rela, Nablaidisa ni geja janaidu, thikhabo, Hajadisa haphai ha, ang mithiya phalang nang, odejang, dini Noyon Gorlosa, bo khe khripbo mithidu, bo basao mithiya lanang. Ode dada dini basain jing sainbia dinglaiba. Dini basao mithiya basain. Dini 23 tarik. Ode ba basain dinglaiba. Kowa. Bairao sikha khrip khripbo. Ang poila ni sikha ang juthai. Krim daladu sandal gedem ram. Bide numai tung ne. Bide numai phutu thiba. Basai sakri tayaba numai ya khabo. Sikhabo, ang nubra sakri, sakri, buni yana, buni yana, buni an, buni buna siama. Tadda. Lai, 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 lai. Ang la nubra je. Ang sning ya mulung sipok, hachin sipok. Yo, ni bide numai phutu thiba, ang la numai sumai pia. Ani basa basa mai sumai pia. Ang butang dopa. Ang butang nang dopa. Ang butang nang dopa. Tadda. Abirao, ajangrao, amarao, apharao. Ang butang sma nang laba. Sangha. Nangma nangma kela. Nang. Buklang nang tiya. Mo ching ching nang. Ini ujian bos kupa. Baik, kita dah etam raung saja. Tadda. Ang di jajong ya. Odejang, di khabo di la, di la. Noyon suman khlaihi, ang bo Noyon ang basikha. Ang usun jaima. Ang jajong ya ba. Ang jajong ya ba. Ang jajong ya ba. Khusa maya ba, jing larao. Jing larao khusa maya. Rajirao ni hajide phaikha bo, gijer maikha, gijer maiya, bo rang labra thangba. Asaba pharsa bo, asaba pharsa bo. Wakharao hama nangdu. Bohan wakharao bo hama nangdu. Sang wakharao hamya ba. Bukhang jajao ya ba. Buhani ni jengla chuli ya, wakharao bo. Buhani ni jengla wakharao bo chuli ya. Wakharao bo, wakharao bo. Ni dada bo dido. Wakharao diba da. Ni diban. Sosa wakharao bo. Sipa mai ba da la. Wakharao bo. Dong wakharao bo daklai, nuan ni. Nuan bo chungkha bo, dikha bo, wakharao nuan ni. Wakharao bo le dayo wai. Nuan ni wakharao bo le dayo wai. Sang sang wakharao bo le jing muchikha. Ibu lama saslam ya ba ha. Wakharao lama saslam ba. Lama siri slam ba. Ang di sungurao bo. Sungsarao bo ni daja. Jani contract dangba, jani jilaba. Ule dayo wai. Lama yo ha kuran habo. Jing he mukhang sangya, mukhang dai je, dayo wai. Wakharao bo. Bo bani thing nubukha, mithibukha. Ang ule ang sima nangjaoba, apharo, ang garao thing ne dot jabila cho. Kudai Magic. Michun doi ma, ni garao khe, boni tuku bo sain sinaba, bo sain tuku sinaba, hem sini jayaba garao, ode nisin sakon ning phunu laba. Ar bo phunu ban basawa. Ar bo mase yaoblai nupha bulai do. Kadai rao ni candidate kadai jayaba ni yaoblai de nupha bulai do. Odebani khlaihi. Jini Nablaidisa raji jateng jini Hajadisa constituency nolai jiserao. Boge misi, amsisi khlaihi, baoma, geja blaima nangma. Jane mase baoma gija dia, thikhade, jar ni dukhu jalaba se. Jar hamba lama khe baoya, jar hamba lama khe yaphri sorya, malai ni garao jang yaphri sornang, khurang rinang thikhade, jar jar ni dukhu mailaba se. Odebani khlaihi, duha mase, jini baithuli, gedema EM sab jai hi dong babulaiba, buo mase naipha bulai naikha, thikhabo mana ha thiba lai neng, hamba khusi dangma thikhala, masi jini Hajadisa constituency nolai jising khlaihi, buma buba jai hi dongba hala, nabani, nolai sarao khe sumjabani, naisoyaba, nusoyaba, worker rao sumdadidi, khusi danggo dangya, bogebo masi, jarini basa bisep, bogela jar bo kisan naisongma nare. Naiyaba khusi naima, naiyaba khusi naima. Bo ansa subung, sai midi riphadu, sai midi gidung gidung thangphadu. Bo khe jini naima ni garao phede niya. Asol nangba subung de, raji bising ase yader sui dongba. Bo yader sui dong eba khe. Rabai, musidi waikhoba bo. Na jagai thi jikha bo, nai jiyai thangwa thi bo, balai raikha thi bo, ubang raikha thi bo, boge naisoma nusoma la, jini circle la, ma pha jayaba se, bose naisoma nusoma. Thikhabo duhalai thikhala, o worker rao, jahate masi basi, worker jabani khali contact dangdu smaba jadu, nisi mama worker jayarao contact dangba jang, rang maiba jang la, nolai sarao la dukhu baidaoya. Nolai sarao ni dukhu hadi gese. Ban, aorode masi jini hajar disarao. Ban giribani khlaihi, danglai maithaiya, hadi hadam thikhabo, hagong labla sre maya. To hadi ha, kisa asa ma dongma se thikhabo, bo nala giribani khlaihi, jing hadi mutha bi jing mai maiphiya. Hadi ha mai hamdinaba, gejer thaoya, ora hamya jalakha. Thela jing duha, ora ha mai phang bisni kaidu. Mai jilam thebo, mai jubu thikhabo jing ora ha radada subulama nangdu. To hada ma phila, ora ha mai jaya. Boga hinjaban mai jayaba. Mana ha ni sorkar, Assam sorkar, public sobo nolai ha dongyarao, dangyarao, jiyarao, hadi hadam dangyarao, sungadi jang hadi hadam jaba, di jang se hadi hadam jaba. Ya bogai ne naiyaba laokha. Here babo EM bo, bone subject ha. Sere baba CM jababo, sere baba EM jababo, local EM sere jababo, dini sosi MD, ya, MD bo mabal, bo di lama khe, hauk sib operation thangya, mohori ning thangya, naban thangyaba, bosini songnaya dalola, overseer bana, mohori banla, engineer bana thangma. Boga jing, lama di lama slam bailadu. Boga jing nolai sarao, hadi hadam dangjiyarao, di lama slaman graothai ni aura sorkar dong. Sorkar sa yaolai hidungba, boga ne masi nai. Nablaidisa ha, duha masi hadi hadam, hamphrai sima dongla. Dalai maithaiya hadi hadam, ora hadi ha, maiphang jari phiyakha. Sanjaban jari phiyaba, dalai ni maithaiya, jibo raoya, Langthing dibu di jigaoya. Langthing dibu gose ban khai, hadi hadam khrip dang jiba. Te ulai yaba ha ban giri dada, jing nolai sarao, bede belaima, ko thobra laga kiri bo hadi hadam. Irrigation haba. Rodi jang boke irrigation na, EM dong, boke ni bubra, naisugina ba. Boni bobo sawa, nolai ha, worker dong. O worker sungadi worker jaba. Nolai sarao ni dukhu hadi khe naisoma nusoma thise. Nolai habo CM rao, EM rao, worker dingba. Bo sijya kha thikene mase, khusi bsasa dang kha thikene. Eman je busi, sangkale sangkale jadu. Nolai sarao khe ma sudu mai jauya. Nolai sarao ma dukhu hadi khe naya. Bose bike braima or ma bajre gari bike bo gari busa braima. Bos khe jini sang. Nolai sarao bede thangdu jidu. Bede dukhu hadi jadu. Bo haba buthu khe bonsi worker rao naya. Rao gibi se bode. Ang Dara Singh sawa dongba, bobo BJP ne, Congress sembrang, jing BJP ya khasengba Dara Singh ni, ang khisarai remi ang dongpha bulaiba. Bo masi ticket sainba, CM jang baosina ang khamphaba. CM jang baosi ang khamphai dongba, khampha dada bo graothai khe ang, Mondol President Haflong ha dongyaba, bonia first thangjenba, bon bai yaona thikha bo risk laya. Bon bai yaona CM jang sainai la thi thibani, jing thangyarao, ikene Langthing Diboni, khraorao, jalairao, thangdada jing thangba oraha, CM oraha. Bo thikha bede, jini Dara Singh gede saoni naya langla. Khe bai gese bobo phasa khlai. Boni thikha hai. Bo nang thikha bede, bathai thaima jaba jang, bubar barma jaba jang, la bede, buke yadar mulungma. CM sgangbo ang thiba skham balai dena. Nuklakha jini. Habani ha masi, buma bupha jarara naisong nuso jaman khali jing leader laiyaba. Bon bai yaona sere jakha, duha bai thuli khe boni neri lakha. Odeli ni haba laine, duha bo masi Nablaidisa rajirao. Ani bupha, buma, buju badai, ani bublongrao, ani bahanarao, ar bubu thomasi duhani, jathai buthu khe, isi nupha bole ban basawa, dubo nai, duha masi gadai, jini cooperative society ni, jini pran khe basaiyaba, bo Nablaidisa rajini pran, candidate baigodu. Bo baigoyaba khe, jar jar hausiba rajirao, akhma khma kha thikhade, jar neng dukhu mailama, hadi mailama se. Duha leni base cooperative bi yaoi ban basawa, jingbo naidu, ebo, kha maya raobi. Kha maya raoyaba sungge, naiba ani nudu, yaoiba ani nudu. Odebani khlaihi, duha phaijinaba, election la, majang sisi khlaihi, jinis asol, jinis khibo, boni maibunang, ode asama dong, angbo masi, manaha, dangsing luwa dongban khlaihi, angbo masi bisingha, dukhu hadi jakha boi, kha dukhu nanghi ang nung donglaba, rao donglakhabo, masi, ajarao buthu nangjaoban khlaihi, habani sobai bajang ang noha, jo mamang khamya, khamya dada ang duha masi Nablaidisa rajiya, jini constituency ni khoraorao, grarao, haingarao, haingajerao, nagarao, matlarao, eraha, majang sisi khlaihi, amlaiba songlaiba, buthu khe nu dada, jon khe nu dada, MC na angbo khaja majakha. Dei, elili ne khajalai. Aur mane, duha masi jini baithuli ni habaha, dongyarao buthubo, jarni circle subung khe, jarni ni bada buphlung khe, sa khe, si khe, jar jar baolaila. Baolaiya sikar siyade, ar dukhu maidok maidok sijing thuma. Odebani khlaihi, jini hathani ni subungrao, majang sisi khlaihi, khoraorao bo, grarao bo, haingarao bo, haingajerao bo, nagarao bo, matlarao bo, jini Hajadisa constituency ni nolai jisini subungrao, saosibo, yaoda thangma dabo, yaosi thangma dabo, sgang hi jing bede thangkha, yaphri sorkha, khurang rikha, bo yaphri soryaba khe, rojong phutanang bo, dukha dibi nang dibo, ode baodada majang sisi khlaihi, khrip bo baolaikha thikhala, jini Noyon Gorosani khlaihi, khrip bo majang sisi khlaihi, ani sase, sikse, ani badase, buphlungse, ode baodada majang sisi khlaihi, duha phaiginyaba habaha, duhala asol jinis bo masi, Assam asing jing donglaiba, ar bonai nebo jinis hamba riginyaba subungni khorang khebo jing bajiyabo khnadu, khnabani hisaba, ar boning janang, mainang, odehe jing bo asa jadu, jaban basawa, duha phaiginyaba election ha, majang sisi khlaihi, Nablaidisa rajini subungrao, ani buma bupharao, ani bada buphlungrao, ani mausi maoyingrao, bubu dogri majang sisi khlaihi, yaphrisi khorangsi jadada majang sisi khlaihi, thangkha thikhala hamdao thoyaba janangmu, thiyangmu, asama jaladu, gabang dadi grao kho thidaoma kho, yaona masi camping ni grao thaila dol jini camping la niya, masi, camping niya kha thikhabo, jani circle la ang hoja jai hi baigoma, baigoba han se hamjaoya khala hamjaoya thi, hamba hamjaodu thikhala hamjaodu thi, oleyaba kharang buthu khe, oleyaba bama buthu khe, naima numa thise, ja masi mondol ni president Maibang ha dongyaba, saolugu phaiphadu, aur bunba yahonna, Maibang ha dongba bubu masi Nobdi Langting ni subung, ani buba gadai mukthro bo phaiphadu, aur masi gibinabo phaiphayarao dongnaidu, odija masi asama dongban khlaihi, bo buthu masi dini subung khe, jon khe nudada, MC ni bisi bo khajakha, ang bo khajakha, hamnang thibo. Eleni majang thanang thibo, ode baodada, ang bo khrip, ebo, dhanyabad, juthai. Diniha, eraha, ani saolugu a, khamphayaba, Nablaidisa rajini gedema gaonbura, ade, odehe, buni lugu a, ani lugu Maibang sim phayaba. Sanjib Bodo, President ST Morcha Maibang Mondol ni, BJP ni worker khop jikse, odehe, buni lugu a, dini ang khe, ani diniha, ani ebo program ha, jini Hajadisa constituency ni, gibin gibin nolai niphang phayarao si, khrao ansa, odehe, ani lugu a era khrip khraorao khamyarao si, ani ajurao, ani bigimrao, odehe, eraha, dini ani sgangha khamyarao, grarao, haingajerao, nagarao, matlarao, ani lugurao, ode ani adai, ayung, ila, diniha ang, eraha, rajirao ni sgangha, jini nolai, Nablaidisa raji ha, du phaiginyaba ha, jini council, autonomous council ni, gabang loirada election jama, maidebo jang khepsi jare, thikhala autonomous council ni haba khe bang khisa thang thawa sama nangjoba, khrip subung mithiya laphure. Jini Sixth Schedule, tribal rao ni khlaidada, 1952 a autonomous council hajai jenba, ebo, jini Dima Hasao lamasi, Karbi Anglong lamasi. Thikhala buni member, jiniha makhonjai member jadu, bo makhonjai se, makhonjai jang se, maithimua sorkar salaiyaba haba. Thikhala buni member khe saikhulaimani, rajirao saikhuma gograo de election jadu da. Bun haba ang phaiginyaba election ha, jini Bharatiya Janata Party ni gede niphang, ticket apply khlaima, ticket saingma, odejang ticket bo maimani asa bo dong. Ebo hathoa ang rajirao la thiba laolakhamu, nisibo khnaba laolakhamu. Ai, nolai thangma nangma, meeting khlaima nangma, rajirao jang bsangma nangma, odebani ang thikha jon, somoi dongkho, khisa, election bo declare jayakho, thikhabo, ang phuila ha sgang thaowa, ang bsangba jini hai thaman jang khlaida nangkho, jolai tha nangkho, eden de baigo ba jaya. Uri jang ang khisa mathao ba ano workerrao mane do worker house ni dong, ode duha bo ang committee kharima. Khisa yaonani, jini khrip raji abo. Jini Hajadisa constituency ni under ha nolai jisi dong. Khrip nolai jisi abo ang committee, booth committee thikha khama ang gede phang. Khlani sibongnai du. Ang BJP jahi duha gedema EM, soyong EM dong jin da raha jatha constituency ha. Projit Hojai. Odejang bo EM jahi dong, BJP ni bang dida da. MAC jahi, EM present ha duha EM jahi dong. Bo dongba ha, bojang ning sgang ha gababa, Aman Phala, Noyon Gorlosala. Khela duhala na jan baigo baiba, ode baoyaba bo hoskin dong naidu. Dong mane jini workerrao ning thidu. Sgang ang jabao si dukhu japhaba. Ang jabao si lama himphayarao ning. Odebani ang boskhe bujai re thire. Thikhala ang duha na jabani vote songma nangba. Na jabani vote songma baigoba. Bokhibo ang sgang thawa nisi sgang ha majang si khaide da ang saithima nangjaoba. Thikhala ebo vote songma nangyaba haba edehe. Ang lailaiyaba maithimo sgang niphang ning ang BJP khe maya nang hin dongba, ar BJP party ha dongba. Gedema jengthu noni sana ablai sani. Bojangbo ang baosi himphare, thangphare, phaiphare nisibo muthai jang nunaikha. Party haning dongba ang party khe khud hamjaoba. Bede thikhala ebo jini national party, Modi ni, jini Bharat desh ni Prime Minister, gedema Narendra Modi. Bo jini duha Prime Minister jahi dong, jini BJP party niphang ni bo Prime Minister jabo sgang hala, jini Atal Bihari Vajpayee dongba, boni yaohon la duha Modi Prime Minister jahi dong. Thikhala ang party khebo hamjaoba, bede thikhala party ni ideology bo hamba. Hamsining hambi, central level mang jathing, state level mang jathing, odejang jini district level ha jathing. Odebani ang party khe hamjao dada, party ano dongpha bulaiba. Odehe, lailaiyaba election habo jing duha, jini EM, gedema Projit Hojai. Bojang baosining ang vote songba ha, bojang baosining camping bo khlaiphaba, dukhu bo khlaiphaba, rang ribo juruba. Bede thikhala, jini hathani hamthing, raji hamthing, khosirisi hamthing, party ni bo hayu laothing, ode baodada, hamba khusi dangnang baodada, ang bojang baosining himphaba, jini gedema CM sir ning ang khe first ha jini noha phaidada na, noha phaidada na ang khe phinja phaidada ning bo thiba, duhade ang Projit Hojai gani sini noraha vote songrima baodu, boni ni bo, boni bo ticket rikha, odejang ning gabama nangma, bede thikhala ning ni sung bangbi, ning khe hamjaorao bangbi, ar jingla party masise, odebani ning bo sikhamang giji jama nangya, vote songba de, ang khe bo sa bao, ang khe vote songba bao, ode thikha da, ang khe uli thibaiba. Thibaiba da, first ha Maibang haning meeting lungba, noha ning phintham meeting lungba, rajirao khe, workerrao khe, ejangni workerrao khe. Odehe jing la sikha gmang laiba. Hai, jing Dara Singh sir bo duha present ha EM jahi dong. Odejang boning ticket maima se thiba jing la khnaba, dola uli sija lang bukhala. Ani khud singba. Niya, duha de Projit Hojai se ticket angni riba se, odebani nisi bojang gabama nangma, malai khe misi thumaniya, ang di grao da, ang khe naihi, nuhi, ani bokhe nai dada, ang vote songba da, ang songba bo dada, nisi gabama nangma. Purbo lo Phonglo jang ang khe direct ni da first sani remba nisi khrip phabrang maini do tong yang. Purbo lo Phonglo jang ang khe gabama nangma thina jing bo le ning de ni ade ni grao khe bo bisle lana ode thina jing ang sale jole dada, bojang baosini jing himphaba, daobaiba. Ode dukhu bo khlai dada, vote bo songri kha, debo dekha. Debani yaohon ha bede jakha thikhala, je khali vote dekha, je khali vote deda da vote sain kha, counting jakha. Boni yaohon niphrang, bo dusu si maithai bo jalang laha. Na worker mithidu, na public khe mithidu, na khrao khe mithidu, na ansa khrao khe mithidu, na rajini khunang dili khe mithidu. Hok sikao phinsi jara da ang duha nubale thikhade, maithai bo ni bisingha phinsi jara da bo sa khapsibo khaimba giri, nangba sibo khe salena jolai nangbo lungba giri. Dusu si. Soyong boni khlai dukhu jaya, boni workerrao khe ni phinsi lungba giri. Duha ira worker dong naidu boni worker. Ang jabao si himphayarao. BNC team jathing, mondol team jathing, saosi khe phinsi lungba bo lungba giri. Soyong angni mithidu bokhe. Odebani khlai da jing raja thilaikha jolaikha, jing thalaikha. Ang khe next kha lockdown jaba beren thangni ang khe vote songmande, do phaiginyaba election ode ning baigoma nangdu ada, agim, eba aju, adai, ang khe thikha bangkhamu. Thikhabo ang thikha, somoi kisa dongkho, naiphalangnangkho, duhabo maithai sin lailangbakho, maithai khe sin lailangbakho, nainang. Ai niya. Jing de maya giri bude, jing kisa gibin slai manang madu phaiginyaba de. Te nainang dao ang yaono bisar khlaina thikhabo ang la sungma du. Ani sungya dao gibin sungmainang si. Ang uli kisa da mathoda ding. Duha naiphablaiba thikhala, ang bo yaono hamsi bisar khlaikha, ar ang khe thiba thangya. Soyong duha bo, jini worker buthung bo thisarao ni bangbi ang khe thikha. Ning baigoma nang duha da. Odebani khlai ang bo salailakha. Thikhabo yaono ang ode ning phir dongphinlakha dao. Ebo bursuma khe ang gabang na bajai da. Te naiphalangno to somoi dong khusi baobi. Dala last khe lamide jakha sgang hajin gedema Sanjib. Bodo thibalaini. Ode da ang khe basao ni bang khobor ri hada da. Erani grao bodo hausikini ang khe isa. Hausikini jel eba grao bodo thangthani kha go basao ha. Ode jada da, bisi ang khe phisda phone jong khuplaiyakha. Ede, ede, ede. Ning khela nin habala ang jin Guwahati ha bahut phone khlairao bangbi. Jini BJP ni leader rao khe phone khlairao bangbi, duha phaiginyaba de, jing de leader slaima nangdu. Jing de leader mane, jini MAC slaima nangdu. Ode thidada, bisi ang khe sa. Sabani yahon ha ang khe, bisi lungbani, ang bo thangkha, salikha jolaikha, sali jolaidada. Bisi thibala go ede ede jama nangma duha da. Ning khela bahut jeniyarao bangbi. Nichin Hajadisa constituency niphang. Ansa khrao jing khe phone khlaidu. Thibo thiyadu. Duha phaiginyaba de jing de leader change khlaima nangdu. Bo duha leader dongyaba si khe ning ticket diphinang, ba bo khe ning sori phinang, thikha de jing de jadu. Naba jadu eba singkhala go ede ede ede. Dangba, dangba jibala ede ede. Odebani jing bo khe leader slaima nangdu. Jing de, isabo jathing gibin khe jing, gibin ni ticket ridi, ode thibani. Odebani bisi ansa kha sainse bagrao dong. Ode da ang bo thilakha, hai, uli se thikhala, jing bo, jing ning, soyong ang ning. Ba gedema, EM jai de, eba phujit hojai, bo khela jing ning, gaba dada, jing ning, thaojang, rangjang, rijang, gaba dada, garijang, gurajang, gaba dada, ning de, eba se. Thikhala, bisi hamya mainang thibo, jing worker rao buthu ang bo thilakha. Niya, uli gomang mane ya, gibin nang ya, public ni bisar. Nisi rajirao hamjaokhala nabo hamjaoyama. Rajirao hamjaokhade jing de ticket ni khlade de waimu danang. Nisi philisining nisi rajirao jong hamsi sali jolai. Jing de ticket ni habade gabang sali maniya ticket da jing de rihan. Jing de dada phai 28 constituency ha 28 BJP dima nangdu. Gole bo haba dongba. Odebani ang bo, deniya thikhade, ode thirang bo salailakha, salaibala go dini. Duha dini ni basonji basai ha, dini ha, dini nabe saha, go ang ni khlaiphima nang. Ibu thumani haba khe thilaba do. Ibu thuma nangyaba haba khe bidi jada baigoma nang ba bo haba khe nisi rajirao thilaba. Sang thawa ang bo khe khna dar laba duha. Ode jada da ang bo phaiginyaba ha ticket apply khlaima, apply khlai dada nisi rajirao khe bujuru nang. Thila da bo ang muha pura biswas bo jadu, asa bo jaladu, ar bidi thikhala Nablaidisa ra jini ha. Nisi baonaidu, sika, sika thibalaining, bo sika agim thibalaining, bada thibalaining. Nablai sama bo thungyarao, komaina kata rebdu, mobile ha. Nablai sama bo diba giri, ko thiyabade thidu dong. Komaina bo ang maidu, mobile bo maidu, ar malai grao phaidu, ar ora gidi barang sugap sadu bune. Nablai sanphang de, vote sungba thungyarao bangkha, diba giri, ode thiyaba de, gibini grao. Malai sugabo thidu. Mane go, grao de, duha, jini EM dongyarao ni, EM ni, thaulu wa dongyarao, thibe ni ba grao, sungjo phaiya ba grao. Odebani ang thikha, nadin hisab diyama. Thikha ha bo sungyarao bidi jada diyalaba diba bulang la mithiya, thikha bo soyong National Party ni ticket labda se ang la phaimada. Party level ha se ang la sungmathi. Independent da so, BJP brand abo sungnaikha, gibin gibin party abo sungnaikha, odese diyaba. Duhala Assam habo BJP sorkar, Delhi habo BJP sorkar. Jin Dima Hasao bo BJP sorkar, ko leba sorkar ha se ang de sungma. Thikhala, trip ha duha BJP sorkar jai dongba ha, duha ang ira BJP ticket labda sungda dala bede diyama, bede rajirao laban duyama, ar jin constituency ni bede jada deriyama, ko grao de uni sini. Rajirao ni basao se gudi. Nisi rajirao, ane vote doba mane, jar jar ne vote doba grao. Jar khe BJP khlaima, jar jini Nablaidisa ra jibe de hamma, jini Hajadisa kho se simi de hamma, Hajadisa kho se simi de develop jama, ning ang mi de develop jama. Bo bokhe baodada se vote la doma da. Vote doama higarama, vote doama higarama la niya thi. Odeyaba haba. Ode he ang masi magin grao thima nang jaba. Ang duha rajirao sgang ha vote songma thida, songma thida baiyaba haba ar masi thima nang jaba. Ani bo mo khe bo ang nisi khna khama nang dulu si. Ang vote songma thiba, thikhala ang nadi khusi haba dangma. Nadi khlai dongma duha present ha. Bakhali phang ani rao de ang lailaiyaba khin sgang, lailaiyaba ang nadi gaja khusi dang phaikha. Ado phaiginyaba ha ang nadi gaja khusi dangma. Rajirao de nadi ang vote sainang. Thikhabo ang khakhe bo nisi maima nang muska. Bubkhe ang kisa thima nang joba. Thikhala rajirao nisi mithinaidu ang bidiyaba subung. Ang la nabesa rajini subung, iran deba juba, iran dongba jiba, bo irani nisi jang rajirao baosi khajaba miniba, isaba mel dong habo, baigoba, thikha ha raja dong habo, duha laiba thangba se maithai sin jaba, bo thikha thikha lang iran deba juba, iran naga jaba, iraning deba juba, garao de. Odeyaba subung, thikhala ang la, duha, balai le sgang ha ang la somaj ni khusi dang laba se. Nisi rajirao nuba se. Nisi rajirao ni khraorao nuba se. Nisi khraorao bo nuba se. Bidi thikhala ang somaj ni khusi dangba mane ede he. Ang duha cooperative society ha ninety-nine. Maithai khon mua jakha. Maithai khon mua thip jahi dong ang cooperative society ha habba. Hajarsa cooperative society ha. Hajarsa cooperative society ha habba mane bo cooperative society de somaj ni khusi dangyaba. Somaj ni khusi dangyaba ni department. Raji khe seba khlaiyaba, goliyaba department grao. Ora dang dada ang mithikha, raji ni somaj ni khusi dangba ha bede bede jama nangdu, bede bede khlaima nangdu. Bede thikhala jini cooperative society ni haba lai rasi suliyaba ni, basa sa khlai cooperative jalaba, bajiya cooperative ni khusi dangba, ang bajiya, bahut jaga thangba bangkha, training ha thangba bangkha, nubo nukha, develop jayaba ni, develop jaya, ekhe bide develop khlaima jing. Cooperative society khlai dada, masi share denglai dada, uleba haba sthi. Sab erala soliyaba ni, sa dolo sumkha bo bangma nangdu. Odejang, government ni scheme riyaba gisning jing implement khlaiba bo dong. Thik ule ning duha present ha, jini gedemajik Nandita Gorlosa, cabinet minister, duha Assam ni minister jahi dong, bo bo cooperative ni in charge habo dong. Bo cooperative ni minister mai phadugu. Cooperative department ni minister subject masi maidugu. Odebani, bo bo angkhe sainsikhali saba, ning cooperative ha dangba ha bide bide he, nisini dangthai buthukhe, jine ar masi proposal khaisang, thibani angbo proposal khaibai rang. Proposal khe nudada bo thiba ili jangde jaya society de. Society de ili ili jama nangdu. Odebani jing thikha society la sgang la kisa kusuna suliba mu, develop bo jalaba mu, thikhabo gejer hatho la phan phan ni grao haba dong. Bide thila ibu phan la baidisi ne jakha government niphrang juru ma thiba mu thir gong yalini sulibasi. Odejang cooperative duhade ili jahi dong. Accha jai hok, yahona bisar khlainang, bo thiyaba haba. Thila odejang cooperative ha dangkha, dangbani yahona phaikha, ration card ni haba subai bukha, ration card la nisi sgang ha habra maidu. Nolai sia grang ji grang drasin thep dongba ang charge laba ha. Cooperative ha ang charge laba ha. Buni yahona ang bidi khlaikha, basawa sailai da ibor humda jaya, thida basawa sailai jolai da ration card la nolai si maithariba. First sa ang duhabo thidu, 98 na 99 percent ha. Ang bathari nolai ya, ang thangdada nolai sida phuthar dada. Orala hadi bugiri, hadam da erok gajase, hangung da erok gajase. Ujang busni de ang ration card stam manang dusi dada. Uli bara ration card stam bala skala buma phan de bumre papa nolai bumre papa bumu de papa nokhor obisi de papa uli jani ration card maiba. Maika suliga bu, buni busu suliba. Skabo ang ration card stam ba gibi grao sanang. Ration card stam dada nolai srone ration card riba ha, bu ration card ning dusu suci suliba si. Buni renewal jabai, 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 duha de magna jabai kha. Magna jang mahidu. Bo magna riyaba bo, dini Modi sorkar ni scheme si. Modi sorkar ni scheme bo free khlaiba. All India ni free si. Magna mairong maina. Ora kheda guri magin jadu, masi AY, masi nokhora rong yaba. Bo suli ska BPL, AY jai, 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 gudu ani. Skala, ibo ration card ni haba ha. Ang ibo ration card stam ba here, subung hausili ang kejuru bagas kang ha. Ang bisi thibakha jobakha CM EM khe sgang ha. Sgang CM EM jai thairok khe ang si jurui. Ang ning bidehe nolai sarao ne dukhu gorima sia thikhabo. Tai sida suya ibo mairong jang. Thikhabo kisi sela juru bo maiba duda. Go rijang ang ning maya nangba. Ang maya nang manse maiba dong. Bukhe ang 100 percent thrao. Boni yaohon ha se gibin gibin government phai da, da thing gibin government phai bo, ang ni bo khe ning salai juli da dang di ba. Boni yaohon ha duha EM jai dong, eba ska EM jai lai ni, eba khe bo busibo, busibo eba ration khan haba de gabang mithiya, gabang mithiya mane interest ning laiya. Interest ning laiya, bo si ration stam ba ang gibi grao. Ang sgang ha ration card haba bun na bo thangma nang duthi hato hato uli baha, isi gabang uli interest lahaya. Thikhabo jai hok chakha lainang kha, te duha bo mai hin dong, ar duha gadain bo mainang kho, ebo hada gadain ni apply khlairao mangsa khe buru mainang kho. Odehe, next generation ni grao khe sanang duha. Duha ang, ani bongma, duha ang nisi madai khaso dada, ani bu du dada, ang dagra suni ang kongse la khamba idu thikhabo, ani bongma khe ang duha sanang. Ani khaha develop khlaima nang jaoyaba. First hade. Development, development le khrip bo thidu. Development ning nangba habsao wala. Development bo nangba, thep development bo jing road slam kha thikhaning development niya. Brabe jing IB dang khan development niya, brabe ban dang khan development niya, brabe baikho dang khan development niya. Bo bo nangdu. Bo bo masi develop. Thikhabo bun, buni lugu ha, jini generation, ning ang bo develop japhama nang. Develop de janang, thikhabo ning ang, urani mai bathangman ma, bara mai thila buru develop jaya khusi. Bo ule khe bo jing, ang de ule khe bisa thaiman nang dong du. Thila ang bo ma uli, thikhabo danang next ang phir ulin rajrao sikama jang sikhe de dam tanang, bo dula, moi bo siap khom jakha. Odehe, duha ang, tei khala sijilai bale go, thikhabo jani sungjang ni. Thikhabo ang masi magin ang khe question khlai du duha jini EM. Bokhe ang counter riphinma nang dongba. Sibuk nama nang rai bu khe. Ang khe agisa mai bang ha project hojai, thiba ang project hojai dusman boniya, musumniya, bokhe badai bo badai ya musumniya. Dara dong manse baigoma nangba, isini juru majang baigoma nangba, public baigoma san manse baigo. Ule ba habase ang de badai baniya. Bokhe badai bani go. Ibu badai leba jinis. Dara ning samba sida, ning public, sorkar, government ning dara lakhai khubasti. Public herke hamjadu boni buduma bo selection khlailima. Ule basti. Ang khe nisi public hamjadu, rajirao ang khe hamjadu sila ani budu phola ang dana suni kinang. Bokhe hamjadu phola boni dukhala budi nang, boni budu bangdao phola ule habasta. Te badai leman garao la niya thi. Ang si dekhlaiba thida da, ang khe mane badaiba, ule ba grao khe thiba. Odehe Noyon Gorlosa, nadi isaba ticket mai mane. Uliaba grao thiba ang khe, bo ang kisa jadoi ham khe. Noyon Gorlosa, nadi isab jang BJP ni ticket mai mane. Ningla nadi isab jang maiba? Niyala. Ningla, sainsila, sainkhona se BJP ni ticket la maiba da. Ninska, ulibani ang baolakha. Nadi jaba ticket maiyama. Uri bo uli ba thidu kho, bo nadi isab ticket maima. Bo bakhal be BJP ni khusi thangkha. Bo bakhal be BJP ni bicha thangkha. Bo hiri bajang goron laikha. Hamba ni dini uli garao thiba. Adi? BJP ni khusi thangba dai la ang ning kiti bo diri abas tana. Ning bo BJP song bas tana, ang bo BJP dong bas tana, siyan sani garao jang. Sila ang midi BJP ni khusi thangya bo. Jing la sgang la BJP ticket mai nang la, ningkhe la bong bo ya da. Basao ni mithiya da rajirao la. Rajirao bo khe bara basao mithiya, jidang bara basao mithiya bo de, thiba thiba de. Ang bo drang la ngi thangba, drang first meeting ni jini thangba, drang sao, ba thuli thibla bila ba, jang di simba go. Bo ba bo rokhom ya ba thiba bang ka. Hai jing la bo khe basao mithiya da na, thidu. Ai mithiya bo go ruli ja khada bo, bo la bo BJP ticket ami phaikha bo sung. Jing bo bo jang ka bama. Ani mukhang khe naida nisi, ani mukhang khe naida da ning, bu manang ma buni, luwa de kep diri manang ma. Bu ang jang bo kebala besi. Ani mukhang khe naida da kebala besi. Ulia ba haba. Thikhala BJP ni ticket nadi haba ang khe maima. Jing la mondol, gaon thiba BJP ni khusi thangba dang yang sama thikhala. BJP ni khusi bo haphe dang ya bala hiri mithidu, jendu nunsi thangba da na, nukhoi bu maya lo. Jendu nunsi jing de ticket mainang thikhala bo jang support khlai ba thikhala gabok gabok bala. Sanan de bodi jendu nunsa mai dada se. Bo godua yam jaya bo se. Saijra na saingona ticket la bi phelang bo. Thikhala khusi ningla, ningma la thangba BJP ni khusi ning bo thang ya thikho. Uli thima thikhala. Ulibani BJP ni khusi dang gasini ticket maima maya thiba de bodia. Rao. Kasbi. Rajirao herke hamjaodu, rajirao herke hamba. Bangdao, boni ticket maimasi. Rajirao ni basao se, BJP ni ticket ginyarao bo, BJP ni gidi barao bo, rajirao herke hamjaodu, rajirao here ni bangdao, bo khe naida se, ticket bo dima, ticket bo maima, rao di, ulia ba habas. Ga project bo jala, here ni bo dong naila kha bo, bo di. Thikhala ang khe bo thiphi da ang maya thi. BJP ni khusi thang khe se mai mane. Boni aba. Bo khali ang thisiyaba grao khe ang kisa counter riphinma nang dong ba dong. Bodi he ang khe ar masi dong. Bola mide bur sungma dosi sakri ni rijani ya khudani. Ang khe sakri rijani ba. Sakri rijani mane ang sakri daya da ang society ni khusi dang ba thi. Hari, cooperative society la ang sakri niya da. Sakri mane cooperative society ni sakri bade sakri dao. Sakri dao government service niya da bula. Ning ang cooperative society khuliyaba se ang laura tang ba thikar bula. Burja de cooperative society cooperative ni haba kede main main ordering giri ko. Bu mulai sekali bring mai du. Udi niya se ang rodi jani manang dao ya. Cooperative ba ang rijani manang dao ya ang bu sungmani gila de. Bole ba haba. Jin gidi baro jolong sai lakha, jin cooperative minister jolong sai lakha, re sai la. Nang dong ya ne, bode. Sep dana ya hona ning, by chance bode bai lang nang, MAC ja bai lang nang, EM ja bai lang nang thikhala. E dorkhasto MC ma simang bai bari khan jadu. Bole haba se thikha bode dusu si sakri rijani ya, bode busu biya si asa bai la ne du. Ang khe bode busu biya si maja bai la ne du. Uli niya. Busu mithiya bani bring bai la ba bode. Thikhala ode ana masi jini youth sarao ni khe ang kisa thisa nang ba, youth sarao. Ubu kisa duhai du youth, nagarao generation. Duha jing kharao de, baka phuka dan son thinang baina thangna nang. Yahona ansarao ni sawa midi jama. Jini ibu constituency hade duha jing nubale thikhala, nisi khribo naibo nuladu, angbo nuladu. Iraha income saba, khamai saba jini constituency motsi giri. Na ira longthai phaijiba maidu, na hamlai phaijiba maidu, na hajing phaijiba maidu. Iran bang jing mot phaijiba phaijiba motsi giri. Ekmatro mai sinthep maiba. Sabo mai jangla midi jama, ko danglai naila ko hajing danglai phiyam. Ko mai hagumu khamthar bukhaulini. Thela goliya ba khebo jing de ande bisar dong. Yahona midi jama, jini ansarao midi thangma, lima sama jaba midi juruma maima. Ansarao khe laisi phuriba midi juruma maima. Ko leba haba khe ang boyaba de. Jing ang ska thiba grao develop thiyaba de bukhe thiba ko. Ang ning duha suliya mujniya thikhala ang la duha ansarao bsa bsi khrangba. Laisi school ana haiphiya thikhala bula develop jaya khuda. Urabo ang juru phamai ma nang duki. Bidi thikhala nisi budu dana se jini sorkar jaba. Council abo sorkar khamba. Khrip constituency abo rajirao budu bansi. Rajirao budu ba mane, bakhal bai ang juru mainangsi. Government khe ang, bakhal bai, government yala subu suliya. Ang budu yaba khe ang jaba hungba juru maihanangsi. Ko rijang se budu la dudu. Thikhala ura budu ban bisi mai thiban bisi juru maihere maikha. Ar soyong ani worker la duha worker jai dong, erokla ang nuba. Paithori jang bau siriba ribai phaidada, phurjit phurjit jang bau siribai phaidada. Sere naji sulikha. Gibin constituency khe naisang. Waja constituency khe nai, Maibang constituency ni worker duha nadi nadi jai dong maithi boha. Busila jar thangthai khe mamang khlai dada party ha, jar khe jani ijot khe mathoi dada. Jar puja si party na ban gababa. Saisi ang bi bisa khrangba juruma mainangsi boro saisi gababa dana worker bo jaba dana. Isabani worker bo jathing, Congress ni bo jathing, BJP ni jathing, independent bo jathing. Thikhala soyong power maikha dekha thikhala bukhila nati jaban dangkhlaiba. Di dangkhlaikhala go duha la khusi nangdu thikha. Soba ar uli ning duha ang jabo siri maiba ang dukhu nangdu. Ang jabo sidao phadada. EM khe bo deri ba dong phairao. Din Nablaidisarao jin dao ya jin constituency ni worker ginang sanang. Duha ang nubale thila. Thau sibo jalakha dong, party dong dada. Bisa suli lakha. Thangthai mai lakha. Basa bisi bi bisa khangmande jalakha. Uliya ba angla nuya usi. Sere hamya ba ura. Sere hamya ba ura, worker hamya ba, na party hamya ba, na EM hamya ba, na MAC hamya ba. Ode ar nai su, ar su, nai nai ko, gibin constituency ni worker duha midi jai dong. Iran worker bidi jai dong, iran worker de mai ba haba thamun bara mai dong. Soyong EM ni worker jai dong. La sere hamya ba. Odebani khaha maya dongma nangdu. Subung de khaha maya dongma nangdu. Maya giri kha thikhade, iste bo jakha bo jadongya. Jing party party thilai ladu. Party party thilai dada rajirao. Bula ham, thinang dole bula hambi. Bo dere aba hegla ba, bo dere aba hegla dan suni, bo diban yaona bo, maikha bo, rijao kha bo berai giri, riya kha bo berai giri. Bo ole bidi jabo mithito. Mai thiba suga thini go. Oi hamya hamya ko dangkhlaili. Thila bukhe sere smaiba. Nini ani dos giri. Jar jar EM jai thairo, MAC jai thairo ning hamya labsi. Maithai wani basao ha, maithai khon khamma, maithai jera khamma, bo jar jarni ringlaiya basi. Ringya mane go, somai ha se nangjaoba. Go odebani jing duha, party khe hamya thiya, riba CM khe hamya thiya. Jini leader mane jing songhi haiyaba, jini candidate khe jing silaima nangjaodu, go le bhaba. Odebani angbo, suba jiba miliya, dangba jiba miliya, baothai miliya. Usila thokhiba khe ningba gini gatham jang go khaoda gaja jama. Ang lao lephla jajaoya, odebani ang la go. Hamjaoya, odebani ang la, bojang la, go. Mane, gaba phiyakha. Odejang ang jini somai ha ili jama nangba. Go, rajirao, odehe. Thikhala, youth sarao ni haba khe ang kisa jenma nangjaba, youth sarao ni next generation ni, bo khe bo ang madam jang salikha jini gedema madam, gedema jing madam jang. Youth sarao duha na gamala jaba laisi phurisai dong yaban khlai dada, bo ang githriba. Hamba hamba scheme dong, jini Assam government under ha. Bo khe duha ning jokhon public leader jahi phainang, EM jahi phainang, ang hamba hamba thirinang. Ang masi scheme rinang, bo scheme khe lahi, ning, youth sarao jang khamlai dada, youth sarao ning constitution khe, buma bupha khe duphariya dada, jar self employee go grao de, laisi phurisaiba ha, laisi phurisaiba ha, buma bupha khe duphariya dada, jar laisi phurilaman lama numan khe dada, lama bangbi ne go. Oke, ang githidaba haba dong, odebani ang nagarao salikha, bo haba, yaona khere khere, ang baolaiyaba grao. Ulei bo nangdu. Ede thikhala, jing laisi phuri sobe jai thaodu, laisi phurisaiba bo khoros nangdu. Buma bupha khoros ni phekhan laisi phuri be thaoladu, laisi phuri thaodu thikhaning, lasa mijadu sakri bo maiya, ar sakri la government service la plan maisi phunang. Thikhala odebani, gibin gibin sakri, mane self, jar saojang thanglamani grao de. Go leba lama bo hamsin bangbini. Rajirao. Thikhala ang asa jadu rajirao, duha dakhna bini phangla angbo khrip nolai habo ulei ning lin basao musi jaobai langma. Dini Nablaidisa first ang basao musi jaobai lakha. Duha rajirao ni basao ha. Jani nolai ha, jani nolai ha first ang basao musi jaobaiba. Rajirao ja khamlai ga sung, khamlai liba sung liba dini. Odebani nisi rajirao grao khebo ang khnakha. Rajirao ni baoma khebo mithikha. Sgang aya bohut ira mai dem dada grao joyaban haba bo hamsin si grao thikha. Bo khebo ang suladu. Ar bisini bo ang hamsin hamjam khatuma ang rilakha, ang khlai da grao joyaban khlaihi. Bisi bo duha, phaiginyaba ha midi jama, ar phaiginyaba ha election ha midi jama, ar dana election yahon ha midi jama, bo grao khebo sika ang kading du. Thikhala, ulei ning jing, ang bo ulei ning, full, nisi khe, rajirao khe biswas bo jadu, du phaiginyaba ang, BJP ni ticket labu dada, vote sungba ha, nisi, rajirao, ang jang gaba nang, ani vote do nang, ang khe vote ri nang, thidada ang bo asa jaladu, khajang mujang asa jaladu, ar nisi bo khajang mujang asa janaidu. Thikhala ang dini ni bo haba la ang gabang grao thiyakha, khor buthu thakha, ode yahon ha bo grao nai phina kho, ne phir yahon ha phir dole ni, mujang sikla phir nam khrum giri dada, camping bo amsi jama, ode ang do bo thidu, jini haphaya age se marai huba bo ang phaiba. Simbar khali haphai jang marai huba bo. Ora bo gilim gisa ni haba ha, santhi ni haba ha, jini constituency raji makain da dongmani khlaihi, constituency makain dongmani khlaihi jaiba huba ban haba bo marai hunaiba, ora bo ang phaiba ang nu lakha, rajirao, saorao grong laikha. Thikhala du phaiginyaba election ha bo ulei ning, mujang si khlai da, ano worker bo jathing, gibin party bo jathing, ulei ning mujang si khlai da election hala nam khrum jaya dada, election malai nang thida ang bo asa jaladu, ar ulei nam sgang lainaya bole nam sam jaba janang niya, jesa Nablaidisa sgang ha nam jaba, sa gibin party khe hapjaophiyaba, hamba jabai di jaba, ulei bo jada dada, sa dusu sibo, malai jenlai du thilai du bo, ulei jabala janang niya, odebani jini worker bo bujilai lama nangma, rajirao bujilai lama nangma, ode jini raji ni gamra bo, ulei la jagothai, ulei jaya gothai, jaya gothai, bo bisar khlainang, thidada ang bo asa jaladu. Bede thikhala bo jing hamya dao thaiba dusu jumlai je jing je jaothuko, saodai jo jaothu maidu. Bo masi mujang yaba khlaimin thaoginyaba se. Udi man jai khore sika jaga jaga lainakha du phaiginyaba de. Mujang si khlai da jing, ulei ning. Jani khusi khe jadang dada, jani party khe jing hamba thila dada, jani BJP party khe jing hamba thilaihi, mujang si khlai dada, nam khrum jaya dada, election ha bo bera bairi manangma. Ulei ning phairi manangma dorok, phairi manangma election. Udi srang bo asa jaladu, ode thida da dinini ibo ani grao joma khe rajirao sgang ha sungdide thida da dini de jang ang sajam. BJP sorkar ni khe ladada. Noyan Gorlosa, bo thongman lai, phaiyaban lai, basao mithi rima. Uri jang bo basao mithi laophaikha. Rajirao jang, ar boni basao ha. Uri jang. Noyan Gorlosa ne. Khrip bo budri ginaro nini phailini basta. Hai basta, khrip bo yaosko, hai yaosko. Uri jang, duha, Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. BJP long live. BJP long live. Narendra Modi long live. Narendra Modi long live. Nandita Gorlosa long live. Nandita Gorlosa long live. Himanta Biswa Sarma long live. Himanta Biswa Sarma long live. Noyan Gorlosa long live. Noyan Gorlosa long live. Jai Rajirao. Nagarao irani, jini constituency ni bislei, nagarao, malarao dongma, bisi ira phaidada, khalai roma ga baphe ga jide khai, roma ga jide, khalai roma ga baphe ga jide.